نہیں ہوتی، زباں میلی نہیں ہوتی، سخن میلا نہیں ہوتا، زباں میلی نہیں ہوتی، سخن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں نازاں تو نہیں فن پر، مگر ناصر یہ دعویٰ ہے۔ میں نازاں تو نہیں فن پر، مگر ناصر یہ دعویٰ ہے، ثنائے مصطفیٰ کرنے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میلا نہیں ہوتا، ثنائے مصطفیٰ کرنے سے فن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ اور جو نام مصطفیٰ چومے، نہیں دکھتی کبھی آنکھیں۔ جی۔ جو نام مصطفیٰ چومے، نہیں دکھتی کبھی آنکھیں۔ پہن لے پیار جو ان کا، پہن لے پیار جو ان کا، بدن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ جی شرپدار اشکنوکاں، آشا عمران ءِ توارا شما نعتے اشکت و مجلس دیما روان انت و رمضان المبارک ءِ حوالہ کہ باندا ہمے رمضان المبارک ءِ اولی روچ ایں تو ہمیشی افضل فضیلت و زانگ ءِ خاطرا اللہ تعالی مارا توفیق بدنت و دراہیں مسلماناں کہ ما اصل حوالہ رمضان المبارک کہ ہما فلسفہ ایں آئی ءِ سرا عمل کنگ ءِ مارا توفیق بدنت و ہر وڑیں ردیں چیزاں چہ ما برکن و جوانیں و شریں کار کنگ ءِ سرا مارا توفیق بدنت و ما بچاریں۔ جی، واجہ رحیم الدین صاحب، انچو کہ تو باز خوبصورتیں گپ ساری ہم جت کہ انصاف و حق ءِ حوالہ چارگ بیت تو انسانیت ءِ درجہ ہم مزن انت۔ تو اسلام انسانیت ءِ گپا جی ہم۔ بلکہ انسان تو اللہ تعالی ہمیں وجہ کہ اشرف المخلوقات۔ جی۔ انسان ہمیں وجہ کہ اشرف المخلوقات۔ جی۔ کہ انسان کستیں درستاں شو مستریں اور مزنیں۔ جی۔ اور اشرف المخلوق ایں۔ جی۔ اور اے روش ءِ آرگ ءِ سبب اللہ تعالی یک مزنیں سبب ہے کہ انسان اگر سال ءِ بر اگر گناہ ہستیں تو اے روچ کنچو آئی متقی، پرہیزگار اور آ کستے صاف کستے آئی چیز کا۔ تو اے روشا اللہ تعالی عبادت ہے، تھی نوافل ہے کستے درجہ استا، اے فرض درجہ ادا کنا۔ اے ماہ کستے ترابی کستے ہر سال وانگ نہ با، بلے اے ماہ سرا اللہ اے کستے ترابی کستے حضرت ابوبکر زمانہ سرا ترابی کستے فرض بوتگاں۔ تو ترابی وانگ با، پنچ وقت نمازیں، قرآن پاک ءِ تلاوت ایں اور اودا کستے یک درس اے جی۔ کہ حقوق العباد ءِ یک درس ایں اور پڑوسیانی کستیں حق ءِ درس ایں، غریبانی کستیں حقوق ءِ درس ایں۔ تو ما سمجھیں کہ اے وڑیں کہ چیز کستیں اللہ تعالیٰ یک اے ماہ رمضان کستیں یک مبارک روشیں، اور اللہ تعالیٰ کستیں ہر مسلمان ایک توفیق دا کہ روچک بھی اور وتی کستیں غریبانی حق داری خیال رکھاں۔ اور انصاف واسطہ صرف ماہ رمضان روش انصاف واسطہ نہیں، بلے ما سمجھاں کہ تو وتارا ہمیں وڑا جوڑ کن کہ ہر روش کستیں تی واسطہ ماہ رمضان روشیں، اور ہر روش کستیں تو وت کوشش کن کہ تو وتی انصاف سرا بدی مبری بھی، انصاف بھی معاشرہ کستیں قائم بھی، اور انصاف بھی معاشرہ اندرا کستیں مہنگائی ختم بھی، بے روزگاری نہ بھی، اور اے وڑیں ہر چیز کہ مئے معاشرہ اندرا کہ عدم برداشتیں یا اے مئے معاشرہ اندرا ناانصافی ہے، بنیادی سبب ہمشیں کہ ما وتی کستیں انصاف اش ودا دور داشتا۔ تو با اے ماہ رمضان ءِ روچ کستیں انسان ءِ استحکامات ءِ روشاں اور عہد ءِ روشاں اور بعد این کسے ما عہد جی۔ کنے کہ اے روشاں سرا ما انصاف کنے، غریبانی حقوق ءِ خیال کنے، دومی تکلیف نہ دومی تکلیف نہ دیں، پڑوسی حقوق ءِ خیال کنے۔ مئے اگر شر راش، اگر مئے وجہ اش، اگر کسے ءَ تکلیف ایں تو اے روچ کستیں بعد مار ہما چیزاں یاد دانی کھاں کہ بھئی ما غلطیں کار کرتا، ما اللہ تعالیٰ معافی بھی لوٹیں۔ اور ما روچگ ءَ بریں، ما وتی غریبانی، وتی کسی مخلوق ءِ حقوق ءِ خیال بداری بکنیں۔ باز بہترین، باز جوان۔ جی شرف دار، واجہ رائے بلیدی ء باز براہداریں گپ جا کہ رمضان مبارک ء حوالہ کہ ما توکا برداشت، اوپار دوم بکنیں، دومی لحاظ ء بکنیں، دومی پرواداری ء بکنیں۔ و ہما وڑا کہ اسلام ء گوشتگیں گپانی سرا عمل بکنیں۔ تو حالانکہ اسلام ء گوشتگیں دانک باں یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ء ہم گوشتگیں گال باں یا حضرت ایدگہ پیغمبرانی و اللہ تعالی وتی گوشتن باں تو آ بے مثال و بے درور ہم آہانی سرا عمل کنگ بیت تو بازیں زندگی مسئلہ گیش گیوار بیت، بلے ما عمل نہ کنیں تو ہمیں بنیادا کہ آئی سرا عمل نہ کنگا گڑا ای دراہیں مسئلہ پیدا بوگا، غریبی و نزگاری، بزگی و کش و چیل ایدگہ کہ بوگا ہاں، تکلیف بوگا ہیں۔ تو ای معاملاتانی توکا کہ ما بایدیں گوں اسلام ء انچیں عشقے بکنیں کہ آ عشق صادق بیت تو آئی حساب ء مارا چارگ بیت کہ آ اسلام ء ہما روح حساب ء کہ اسلام ء روح ہیں، آئی سرا عمل کنگ ء توفیق ء مارا بداں۔ شرف دارم۔ نوں مجلس ء دیما برانیں تو ما آشا عمران ء دعوت دیں کہ آ دگہ یک ہمدے اش بکنانیں۔ جی۔ حدود تائی رسید را، حدود تائی رسید را، حضور جانتے ہیں، حدود تائی رسید را، حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش معلی؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور جانتے ہیں، انہیں خبر ہے کہیں سے، پڑھو درود ان پر، انہیں خبر ہے کہیں سے، پڑھو درود ان پر۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ کہ تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں، تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش معلی؟ حضور جانتے ہیں۔ پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پہنچ کے سدرہ پہ روح الامین کہنے لگے کہ یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں، یہاں سے آگے کا رستہ حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش معلی؟ سبحان اللہ۔ حضور جانتے ہیں۔ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر۔ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر کہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں۔ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش معلی؟ حضور جانتے ہیں۔ حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش معلی؟ حضور جان